Awˬ ha 1, Aˍdanˍ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 1 te leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 14 hk'a gaˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, miˬguiˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ to htaꞈ ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ. G'uiˬsha lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ leh, teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh jeꞈ htaꞈ yuˬ leh, chaw yaˇ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ htaꞈ te hpanˍ leh co ha cawˬ la piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ Aˍdanˍ tehꞈ G'uiˬsha meh piˇ ve yoˬ. Leuˉ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ Aˍdanˍ awˬ meh meh piˇ ve yoˬ. Co ha teˇ maˬ le le leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve tcuh yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ te hpanˍ taˍ ve teˇ ceuˬ le le daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ha 2, Aˍdanˍ ve awˬ miˇ ma. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 15 te leh 25 hk'a gaˬ. G'uiˬsha lehˬ, Eˍdenˍ hko htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, Aˍdanˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Hko oˇ ve awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ awˬ paˍ leh awˬ ma hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍdanˍ htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ ceh teˇ ceh kaꞈ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a piˇ lawˬ leh, yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ htaˇ, yawˇ ve nyi kuˇ teˇ maˬ htaꞈ awˉ yuˬ leh, yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ Aˍdanˍ geh shiˍ laˬ ve yoˬ. Yawˇ hui nyiˇ g'aˇ lehˬ, awˬ k'u nyi hpehꞈ chehˇ ve htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ yaꞈ taw. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ chawˇ hk'e tawˇ yaw daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve hko awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ, nyi ma luˬ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ leh suh ve naˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ.